Iesu e'abi etibaha: Aomi a'i katearo'ari, Tirama katoa'ikakaumana, au abomo katoa'ikakaumana'u. Hama'u ena itu aonai miaho 'ekakia hanona ebo'o. Pe aha'i raninai au wai aba pahinabenimi. Au kaeao 'eka ha ka'ia'i haraina wai 'eumi. Weiana au kaeao 'eka ha ka'ia'i haraina wai 'eumi murinai kamue kamai ka'inimi kahaeao, au ae'ai kamiaho hanona wai abomo weia. Au kaeao 'eka weiana taearana hanona wai aba to'iobina. Toma Iesu ehinabena etibaha: Obiapaka e, oi koao 'ekana hanona ai a'i ṯa'iobina, ba katawahi taearana hanona aea kata'iobi aihona? Iesu Toma ehinabena etibaha: Taearana hanona au, 'abi tohana abomo au, haeamona mauri abomo au. Hamaka herena kateao haukia ikoikiai ekia taeara hanona au. Wai au pato'iobina'u raninai, Hama'u abomo aba pato'iobina. Bariu waira keaoaina aonai ia aba to'iobina abomo aba toihana. Pilipo Iesu ehinabena etibaha: Obiapaka e, emai nuatae tohana hanona neiana, Hamaka mobaihanamai. Iesu ena 'abi ebamuena etibaha: Pilipo e, rani ehoma'a aba kipokia hamiaho oioi, iamo oi hanona au a'i o'iobina'u u? Hau ha au eihana'u hauna hanona Hama'u aba eihana. Aehoma buonai nu'abi Hamaka mobaihanamai? Pilipo, nua'ikakaumana'u au hanona Hama'u aonai mai Hama'u hanona au ao'uai? 'Abi neiakia nahinanakia heremiai hanona au kipo'u e'u nuataeai a'i na'abi. Weiana hanona Hama'u au ao'uai nemiaho hauna ena aka nibabainakia. Tomoa'ikakaumana weiana 'abi au hanona Hama'u aonai mai Hama'u hanona au ao'uai. Aha'i raninai aka ababainakia haukia paukiai tomoa'ikakaumana'u. 'Abi tohana mo au wai nahinabenimi, hau ha au nia'ikakaumana'u hauna aka nababainakia haukia ia abomo kebabainakia. Haeamona aka apa'uakia tohakia abomo kebabainakia, pokina au naeao Hama'u herena. Ba au ata'uai taba ikoikiai katonoi ainakia hanona kababainakia, weiana Hama'u ena nuabi hanona kewaira tina Nahuna paunai. Weiana au ata'uai taba ikoikiai katonoi ainakia hanona au kahore kababainakia.